ལགས་སོ། གནམ་མེད་ས་མེད་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཏེ་ནཱ་ར་བཞུགས་གནང་ཟེར་ཞུ་ནི། གནམ་མེད་ས་མེད་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཟེར་ཞུ་དོ་ལགས། ཏེ་ཨམ་ཇོ་མོ་གི་གདན་ས་ལས་དེ་ལས་ཨ་ནེ་ཆོས་སྡེ་བཟང་མོ་གི་ཏེ་སྐུ་སྐྱེ་བཟུམ་སྦེ་ཏེ་གཟུགས་གཞི་ལེགས་པའི་ཁར་ལུ་ངོ་རིས་ཕུན་སུམ་ཚོགས། དེ་བཟུམ་སྦེ་ལེའུ་རྣམ་འགྱུར་གནམ་མེད་ས་མེད་འཇའ་ཆི་ཆི་སྦེ་འཁྲབ་གནང་སྦེ་འབད་བ་གིས་མ་ཚད་པ་ལུ་ཏེ་ལམ་སྲོལ་གྱིས་ཕྱུག་པའི་གཡུས་ནང་ལས་ཏེ་ད་རིས་ང་བཅས་ཀྱི་ཀ་ལ་པིང་ཀ་གི་འདི་ནང་ལུ་ཏེ་དེ་སྦེ་བྱོན་གནང་མི་འདི་ལུ་ང་རའི་ཁ་ཐུག་ལས་ཏེ་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་ད་དང་པ་ར་ཨ་ནི་ཅིག་ཕར་བཞེས་གནང་ཟེར་ཞུ་དོ། ཏེ་ད་ཁྱོད་ར་བཞུགས་ས་འབད་བ་ཅིན་ག་ཏེ་ལུ་ཨིན་ན་ཟེར། ལགས་ལགས། དང་པ་ར་འབྲུག་གི་ཀ་ལ་པིང་ཀ་ཐེངས་བརྒྱད་པ་གཟིགས་བཞུགས་མི་འབྲུག་མི་གང་ལུ་ལོ་གསར་པ་བདེ་ལེགས་ཟེར་ཞུ་དོ་ལགས། ད་ང་བཟུམ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཤར་ཕྱོགས་བཀྲ་ཤིས་སྒང་མེ་རག་ལས་ཨིན་ཟེར་ཞུ་དོ་ལགས། ད་ད་རིས་ང་ནཱ་ལུ་འབོ་གནང་མི་འགོ་འདྲེན་པ་ལུ་ཡང་གནམ་མེད་ས་མེད་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ལགས། ད་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཟེར་ཞུ་དོ་ལགས། ལགས་སོ། ད་ཏེ་ཁྱོད་ར་ཕར་བཀྲ་ཤིས་སྒང་ལས་སྦེ་ནཱ་ཚུན་ཚོད་དོན་དག་ངོ་མ་འདི་ར་ཏེ་ང་བཅས་ཀ་ལ་པིང་ཀ་གི་ཏེ་འཁྲབ་སྟེགས་འདི་ནང་ལུ་ཏེ་ཞབས་བྲོ་ལེའུ་འཁྲབ་པར་བྱོན་བྱོནམ་ཨིན་ན་ཟེར་ཨ་ནི་ཅིག་ཞུ་དོ་ལགས། ལགས་སོ་ལགས། ད་ང་ཆུང་སུ་ཅིག་སྡོད་པའི་སྒང་ལས་ར་ཞབས་ཁྲ་རྐྱབ་ནི་དང་ལེའུ་བསྒྱུར་ནི་ལུ་གནམ་མེད་ས་མེད་སྤྲོ་ཡི་ཟེར་ཞུ་དོ་ལགས། དེ་འབད་ནི་འདི་གིས་ད་རིས་ནངས་པ་ཡོངས་གྲགས་ལུ་སྦེ་ཊིཀ་ཊོཀ་ཟེར་ཊིཀ་ཊོཀ་ལས་བརྟེན་ཏེ་ད་རིས་ང་ཧིང་གི་བློ་སྟོབས་ཐོབ་ལས་བརྟེན་ཏེ་ནཱ་ Your Voice གི་གསལ་བཤད་པ་ཨ་ཞིམ་སུམ་ཚེ་རིང་ང་ལུ་ནི་ཟུམ་ཅིག་གི་གོ་སྐབས་འདུག་ཟེར་གསུངམ་ལས་བརྟེན་ཏེ་ ནཱ་འགོ་འདྲེན་པ་གིས་ང་ལུ་མ་བཏུབ་བཏུབ་སྦེ་རྒྱབ་སྐྱོར་མཛད། ཏེ་སར་ཀུན་དགའ་གིས་ང་ལུ་གནམ་མེད་ས་མེད་རྒྱབ་སྐྱོར་མཛདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་ད་རིས་ཀ་ལ་པིང་ཀ་ཐེངས་བརྒྱད་པ་ནང་ལུ་སྤྲོ་བ་གི་ལས་རིམ་ཅིག་སྤྱན་འབུལ་ཕུལ་འོང་ཨིན་ཟེར་ཞུ་དོ་ལགས། ལགས་སོ། ཏེ་ད་ཁྱོད་ར་གིས་ད་བཀའ་དྲིན་དགའ་ཚོར་བསམ་ནི་རེ་ཏེ་དོ་རུང་ཡང་ལུ་ཞལ་མི་ཞུ་ནི་བཅའ་ནི་རེ་ཡོད་རུང་ང་བཅས་གོ་སྐབས་ཅིག་ཕུལ་གེ་ཟེར་ཞུ་དོ་ལགས། ལགས་ལགས། ད་དང་པ་ར་འབྲུག་གི་ཀ་ལ་པིང་ཀ་གི་འགོ་འདྲེན་པ་ལུ་གནམ་མེད་ས་མེད་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཟེར་ཞུ་དོ་ལགས། ང་ལུ་གོ་སྐབས་ནི་ཟུམ་ཅིག་གནང་མི་ལུ། དེ་ལས་ང་རའི་ཕར་གཡུས་ཁར་བཞུགས་མི་ཕམ་གཉིས་དང་སྤུན་ཆ་ཚུ་གིས་ང་ལུ་རྒྱབ་སྐྱོར་མ་བཏུབ་བཏུབ་སྦེ་གནང་སྟེ་ད་རིས་ང་ནཱ་ལུ་ལྷོད་ཅི་ཟེར་ཞུ་དོ་ལགས། ཁོང་དེ་ཚུ་ལུ་གནམ་མེད་ས་མེད་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཟེར་ཞུ་དོ་ལགས། ད་ཨ་ནེམ་ཅིག་ལས་གཞན་མིན་འདུག་ག་ལགས། ཨིན་ལགས། ལགས་སོ། ད་དེ་སྦེ་ཨིནམ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཨ་ཙི་བཞུགས་གནང་ཨ་ཙི་བཞུགས་གནང་ལགས། ད་དེ་སྦེ་ཨིནམ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་སློབ་དཔོན་ཀུན་ལེགས་ལུ་ཚར་གཅིག་གོ་སྐབས་ཕུལ་གེ་ལགས། མོ་གི་མིང་ཅིག་ནཱ་ཏེ་ར་ཤེས་དགོ་མནོ་ཡི་ས་ལགས། མིང་དང་དེ་ལས་ད་ལྟོ་འབད་བ་ཅིན་སྡོད་ས་དེ་ལས་ལཱ་ག་ཅི་འབད་དོ་ག་ཡང་ཅིན་དཔེ་ཆ་ལྷབ་པའི་སྒང་ཨིན་ན་ཡང་ཅིན་ལཱ་ག་ཅི་འབད་དོ་ག་ཨ་ནེམ་ཅིག་ཤེས་སོང་པ་ཅིན་ང་བཅས་སེམས་དགའ་ནི་མས་ཟེར། ལགས་ལགས། ཏེ་ངེའི་མིང་འབད་བ་ཅིན་ཚེ་རིང་དབྱངས་སྒྲོན་ཨིན་ལགས། ཏེ་ང་ར་འབད་བ་ཅིན་ཕར་གཡུས་ཁར་སྡོད་མི་བུམོ་ཅིག་ཨིན་ལགས། ད་ལྟོ་འབད་བ་ཅིན་ང་ཕམ་གཉིས་ལུ་ཞབས་ཏོག་རེ་ཞུ་སྦེ་སྡོད་དོ་ཟེར་ཞུ་དོ་ལགས། ཨ་ནི་བཟུམ་གྱི་ཏེ་ས་གནས་ཕར་ཐག་རིང་ས་བཀྲ་ཤིས་སྒང་མེ་རག་ལུ་ཕ་མ་གི་ཞབས་ཏོག་ཞུ་སྦེ་སྦེ་གཡུས་ཁར་སྡོད་མི་ཅིག་གིས་ད་ལྟོ་ནཱ་འཁྲབ་སྟེགས་གུ་འོང་སྦེ་སྦེ་ང་བཅས་ར་གི་རྒྱལ་ཡོངས་ཀྱི་ཁ་སྐད་རྫོང་ཁ་འདི་ཞུན་དག་ཏོག་ཏོ་སྦེ་སྒྲ་དག་ཏོག་ཏོ་སྦེ་ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་སླབ་ས་མཐོངམ་ད་ལུ་ང་བཅས་ར་གི་ཁ་སྐད་རྫོང་ཁ་འདི་མ་པ་ཡར་རྒྱས་མ་འགྱོ་དེ་མེན་མས་ཟེར་ཨ་ནི་སྦེ་མནོཝ་མས་ལགས། ཏེ་ཨིན་རུང་ཡར་རྒྱས་ཡར་སོངམ་ཨིན་ན་ཟེར་མནོ་བ་ཅིན་ང་བཅས་ར་ནཱ་ཁྲོམ་ས་ནང་སྡོད་མི་ཚུ་གིས་ཕམ་དང་ཨ་ལུ་དང་ཁ་ག་ར་ཕྱེ་ད་གོ་ད་སྦེ་སླབ་ས་མཐོང་པ་ཅིན་ཏེ་རྫོང་ཁ་འདི་ག་དེ་སྦེ་ཨིན་ན་ཟེར་མནོ་ཡི་གི་མནོ་བསམ་ཡང་བཏང་དགོཔ་ཐོནམ་མས། ཏེ་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་གཙོ་བོ་ར་རྫོང་ཁ་འདི་སྣང་མེད་བཅུག་མ་བཅུག་དང་རྫོང་ཁ་ལུ་སྤྲོ་བ་སྐྱེ་མ་སྐྱེ་གི་ཁྱད་པར་ཅིག་འོང་ནི་མས་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་བཀའ་དྲིན་ཆེ། ལགས་སོ། བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་མཇུག་ར་ཏེ་ད་ཁྱེད་ཀྱི་གསུང་ཐངས་བཅའ་ཐངས་དེ་ལས་ལེའུ་འཁྲབ་ཐངས་རྣམ་འགྱུར་སྟོན་ཐངས་དེ་ཚུ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཏེ་ཕུན་སུམ་ཚོགས་ཏོག་ཏོ་སྦེ་འདུག་ཟེར་ཞུ་ནི། ད་དུས་ཅི་འདི་ཏེ་ཁྱེད་ར་ནཱ་ཞབས་བྲོ་ལེའུ་འཁྲབ་པ་རྐྱངམ་ཅིག་ར་ཨིན་མས། ཏེ་སང་ཕོད་འདི་ནཱ་ལས་གསལ་བཤད་པ་སྦེ་ར་བྱོན་རུང་བྱོན་ཆོག་པའི་གི་ཏེ་ལྕོགས་གྲུབ་དང་འོས་འབབ་འདི་འདུག་ཟེར་ཞུ་ནི། ཏེ་དེ་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་བཀྲ་ཤིས་སྒང་ལས་སྦེ་ནཱ་ནུབ་ཕྱོགས་ཐིམ་ཕུ་ཚུན་ཚོད་ལུ་ཏེ་ཨ་ནེ་སྦེ་དོན་རྐང་བཙུགས་སྦེ་བྱོན་གནང་མི་འདི་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་ག་རའི་ཁ་ཐུག་ལས་ཏེ་ཚེ་རིང་དབྱངས་སྒྲོན་ལུ་ལེགས་སོ་ཅིག་ལགས། ལགས་སོ། བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཏེ་ད་མི་ཚེ་ནང་ལུ་ཕྱག་ལཱ་དང་བྱ་བ་ག་ཅི་ར་བརྩམས་ཏེ་འབད་ཞུ་རུང་ཕུན་སུམ་ཚོགས་ཏོག་ཏོ་སྦེ་འགྱོ་བཅུག་ཟེར་བའི་བཀྲ་ཤིས་སྨོན་ལམ་འདི་ཏེ་ང་བཅས་འབྲུག་གི་ཀ་ལ་པིང་ཀ་བཟའ་ཚང་གི་ཁ་ཐུག་ལས་སྦེ་ཕུལ་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས།